Ibe tingchua i lungta penme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa zieme kune pungwang gai de lei. Zinai chitkeu ze 25 kam mai ge Kerala gu Chief Minister Pinarayi Vijayan ne sa ze, hena poine online game ramme ge ntha ze saulak ze bamme hang, addiction tew ze bamme hangge Digital De-Addiction Centre, aipau online game ge ntha saulak ze bamme hangge mpui nzebe ge ketei gai ra kebang kilet kai gai u lei ze sa lei. Kerala Chief Minister Pinarayi Vijayan ne sa ze police station 20 si ze child friendly, hena poine du ketei gai zai mpui nzebe ge zugaibe 20 si ze let kai de lei, zai South India ge agume police station 126 la de lei ze Chief Minister ne sa lei. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma gu Special Vigilance Cell ne danai rimai ge Assam Power Distribution Company Limited, APDCL du Cash for Job Scam kachak rangkâng ne government job pei mbai ze luibe mina hang 11 me du danai rimai tingmuî gene nim lei ze sa lei. Assam Chief Minister Special Vigilance Cell Superintendent of Police Rosie Kalita ne sa ze, aipau Assam Power Distribution Company Limited scam gu lam ge enquiry chu ze la de lei zai mina hang 10 me du a nim de lei zai mina hangkat kapeu dolak ze la ri lei ze kacheu lei. Rosie Kalita ne sa ze aipau investigation Assam Power Distribution Company Limited, APDCL gu deu ge kelobe lung ge loi ra tew gu lei zai chugume aipau scam kachak rangkâng kedungtewbe ge kezaume du a lun ra mak lei ze sa lei. Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne media ge sa gai ze Assam Power Distribution Company Limited exam tingkum 2019 gu a cancel tew ne lei pelama ne aipau scam gu deu ne kacheu lei zai Assam State Government ne Assam Power Distribution Company Limited, APDCL exam kechibe tew rai gu lei ze sa lei. Manipur State gene candidate mina hangseruk Union Public Service Commission Civil Service Examination tingkum 2020 final result ge pat te lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne zinai chitkeu ze 25 kam mai ge aime mina hangserukbe du hesui ibe sam pei gai de lei. Union Public Service Commission tingkum 2020 ge Manipur gene loipatme dui zi Parikshit Thongdam All Indian Ranking ge 60, Waikhom Lyndia Devi All Indian Ranking ge 180, Herukjam Parasanjit ne All Indian Ranking ge 578, Kestrimayum Depi Chanu All Indian Ranking ge 621, Hakching Wai Hokip All Indian Ranking ge 673, zai nalangbe tew ze Loriangbam Nelson Mangacha ne 757 aime ne UPSC Manipur gene loipatme dui zi de lei. Uttar Pradesh Firozabad District ge dengue tingi gu herarit nrantew ze mina 63 a chai chang de lei zai naka changbe mina 255 a Government Medical College reheuki ge la lei ze official ne zinai chitkeu ze 25 kam mai ge sa lei. Government official ne sa ze danai rimai ge du heleume napoine tingkum 12 sipui aipau tingi gu herarit dengue gene medical college gene chai di lei ze kacheu lei. Angin, Arunachal Pradesh anui North East States ge zinai chitkeu ze 25 kam mai ge miteichibe zu wang lei ze National Centre for Seismology ne sa lei. Zai aipau miteichibe ze pe gu Richter scale ne 4.5 lei, zai zinai kam mai tingchu kunta 10 ze minute 11 ge wang lei. Union Health Ministry gu report sai sui ze India ge COVID-19 rarit zinai positive test tewpatme mina 29,616 me du positive test tewpat te lei. Covid kanrabe gene idai dime recoveries zinai tew ze mina 28,046 me idai di lei. Zai naka tew ze India lungge covid kanrabe gene idai dime recoveries pelane tew ze crore 3 ze lakh 28 ze 48,000 simena idai de lei ze kacheu lei. Union Health and Family Welfare nai National Vaccination Drive gu report sai sui ze covid vaccine reheu kap loi lume tew ze crore 84 ze lakh 89 me du kap lu de lei ze kacheu lei. Manipur State Health Department gu report sai sui ze zinai chitkeu ze 25 kam mai ge Manipur covid case kachibe test tewpatme mina 229 me du positive test tewpat te lei. Zai covid kanrabe gene zinai idai dime recoveries tew ze mina 174 idai di lei ze kacheu lei. Naka tew ze Manipur ge covid rarit gene idai dime pelane tew ze 1,15,747 me idai di lei ze State Health Department ne sa lei. Zai nalangbe tew ze Manipur ge COVID-19 rarit ne naka tew ze nra ze bambe active case ne 2,024 nra la ri lei ze State Health Department ne sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ndu tua de lei.